بہت ہی افسوسناک خبر سنتی ہوئی سی کہ ایک بچہ ٹریکٹر نے نیچے آئی جانا اور موقع پر ہی فوت ہوئی جانا۔ انہاں ریس لائی ہوئی سی نا۔ ٹریکٹر والا کراس کرن گیا ہونا، تو اس نیچے ایہہ سکول نا بچہ آئی جانا اور اس نی جان گئی۔ اس روڈ پر تے ریس لانا مقصد ہی نہیں بننا نا۔ کیاں کہ سنگل روڈ ہے نا؟ سنگل روڈ ہے۔ او وی ٹریکٹر والے۔ او وی ٹریکٹر والے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اور ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی۔ تو اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گرائیں نی بنی پر۔ تے بنی پر اس ویلے لگیاں ہوئیاں رونقاں، بکریاں اج اتھے بدھیاں ہوئیاں، چرا شرا کری رہیاں۔ تے اک بکری اے تک بدھی ہوئی ہے، تے اے تے کلی ہوئی ہے، تے باقی بکریاں بنی نے کول ہیاں، او پی رہیاں پانی تازہ تازہ۔ تے نال ہی اے تک اساں کوئی چیز اک محسوس کری رہے ہاں۔ اتھا کوئی چیزاں پیاں ہویاں، پتہ چلا کہ اتھا کوئی نکے بچے کھیلنے رہے، انجوائے کرنے رہے اتھا بنی وچ۔ تے باقی اگر اساں اج نا موسم چیک کرانا، تے اج نا موسم جھڑاں آلا ہویا ہویا۔ جھڑ بڑی کوشش کری رہے کہ سورجے اساں نیچے دبائی کرنا، تے سورج بڑی کوشش کری رہیا کہ میں جھڑاں سوں باہر نکلی اچھاں۔ انہاں دونوں درمیان چلی رہیا مقابلہ۔ ہن دیکھو اے جتنا کن ہے۔ تے باقی ساڑے گرائیں ہیری بالا نا تساں ویو چیک کرو، ہمیشہ نی طرح بہت ہی پیارا، خوبصورت اور نرالا۔ جیہڑا ویو تساں کی اور کدرے وی نہیں ملن گیا، او صرف تساں کی اتھے ہی اچھی طرح ملسی ہے۔ عرصے بعد، بڑے عرصے بعد ساڑی ملاقات ہونی ساڑی بلی نال۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ دعا کری رہا کرو۔ شکر مالک نا۔ کدھر پھرنے پے ہو؟ اب بازار جو کندا تا مڑی رہا، اتنا ٹکر والا مارے، میں ملاقات ہی ہوئی ہے۔ عرصے بعد ماڑی ملاقات ہوئی ہے بلی نال، تو پہلوں بلی ماڑی چٹی ہونی سی، اج کل کالی بھور ہوئی ہے، کیا وجہ؟ کالی، بارشاں کوئی نہیں ہوئی، اس وجہ سوں ذرا نا۔ کیاں، بارشے نہاؤنے ہو؟ نہ، نہ، بارشاں نہ ہونے نا۔ خشکی ہے جی بہت زیادہ۔ اچھا، خشکی نی وجہ سوں میل سی پٹن نہیں ہونی ہے۔ میل پٹن نہیں، یہ نہاؤن بھی نہیں ہونا۔ تو بارش ہوئی گئی تو پھر مطلب نہیں نہاؤن ہون گیا نا؟ او فیر بھی چلو، فیر خشکی نہیں ہون گی اتنی۔ اور سناؤ؟ کوئی تیاری آؤ نا؟ میں گھر۔ گھر جلے ہو؟ ہاں۔ جلدی نہ جلے۔ نہ، کوئی مہمان ہے گھر، اس لیے جلدی جلدی۔ میں تو اتھا آیا تے مہمان گھر آئی گیا۔ او ہور مہمان، سنگی دوست ہونے جی۔ بڑے عرصے بعد انہاں ملاقات ہوئی ہے۔ تقریباً کہ سال ہوئی گیا ہوسی؟ سال ہوئی گیا، نواں سال شروع ہونے والا۔ نویں سال پر ہن اگلے سال ہے۔ ہاں، ہن اگلے سال۔ سالاں سالاں بعد ملاقات ہونی رہے، ٹھیک رہنی ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ تو اس ویلے میں پہنچی آیا جی رٹا بازار وچ۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی رٹا بازار، جو اتھا رونقاں لگیاں ہویاں۔ عوام نی تساں اتھا بہت ہی زیادہ اکثریت تکنے ہوسو۔ عوام نی اکثریت اس وجہ سوں ہے کہ اتھا ہوئی رہیا جی والی بال نا میچ، اور ایہہ کوئی چھوٹا موٹا میچ نہیں ہے، بہت ہی تگڑا میچ ہے، اور ایہہ جیہا رش تگڑیاں میچاں پر ہی ہونا ہے، چھوٹیاں میچاں پر نہیں ہونا ہے۔ رٹے سوں جیسے ہی ڈھلی تے نیچے اچھو ہے تنگلی روڈے پر، تساں کی پار خالی جگہ نظر اچھنی ہوسی ہے، اتھا لگی رہیا سی پٹرول پمپ۔ او تے منصوبہ کینسل ہوئی گیا۔ پر اس نے پار تساں تکنے ہوسو، تساں کی اتھا نظر اچھنا ہے جی ڈڈیال نا بہت ہی بڑا مارکی ہال۔ اے ہال جیہڑا زیر تعمیر ہے، اے تعمیر نہیں ہویا ہے۔ جسلے تعمیر ہویا نا، تے اس نی لک لائک جیہڑی ہوسی نا جی، او سبھاں سوں ڈفرنٹ ہوسی ہے۔ اس نے وچ جیہڑے ہال اساں کی لگی رہے نا باہروں، او اساں کی لگی رہے جی ست سوں اٹھ، پر اس نے وچ ہال اس توں زیادہ ہی ہوسن، گھٹ نہیں ہونگے۔ باقی اس طرح تساں تکی کنو ہے پارکنگ ایریا۔ پارکنگ ایریا اس وچ بہت ہی زیادہ ہے، بہت ہی زیادہ ہے۔ اس طرح پارکنگ ایریا اس توں نیچے تساں چلے جاؤ، اتھا وی تساں کی پارکنگ ایریا اس طرح نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اے ہال جیہڑا زیر تعمیر ہے، تے جسلے تعمیر ہوئی گیا نا، تے فیر انشاءاللہ اس اساں چیک کراساں، تساں واقعی آکھو ہے کہ ہال جیہڑا ہے جی، او ڈڈیال نا سبھاں سوں بڑا، بلکہ میرپور نا سبھاں سوں بڑا ہال ہے۔ سنڈل کراس سوں نکلی تے اگے اچھو ہے، اتھا راستے جاؤ تے اتھا تساں کی خطرناک موڑ نظر اچھنے ہیں جی۔ انہاں موڑاں وچ کافی ایکسیڈنٹ وغیرہ وی ہوئی چکے ہیں۔ جسلے وی انہاں موڑاں وچ اچھو نا، اتھا احتیاط نال چلو ہے، دیکھی تے سنی تے۔ اگر دیکھی سنی تے نہ چلسو، تساں وی اپر پہنچی جاسو ہے۔ پر ماشاءاللہ اتھا ویو جیہڑا ہے جی، او بہت ہی خوبصورت اور پیارا ہے جی۔ اے علاقہ ایریا سارا سارا چیک کری سکنے ہو۔ موسم تھوڑا خراب ہے، صحیح صاف ایریا نہیں نظر آئی رہیا، پر فیر تساں اتھوں اندازہ لائی سکنے ہو جی، کتنا خوبصورت اے علاقہ ہے جی۔ جی مہاڑے دوستو، اس ویلے میں سنڈل کراس وچوں نکلی ہاں تے آئی گیا جی خوردے، جتھے ورلڈ کپ واسطے ٹریک تیار ہوئی رہیا۔ اے پاپا کراہ ماری رہے، سیٹنگ کری رہے۔ اے اوہے ورلڈ کپ ہے جس نے رولے پے سن جی پرینی نے مقام پر۔ سو فائنلی اس نے ہن دیہاڑے آئی گئے، اس نی تیاری نے۔ 24 تاریخ اتھے دوڑسن جی داند۔ اس واسطے ٹریک فل تیار ہے، پاپا لگے ہوئے، تیاریاں عروج پر یاں۔ اک دو دیہاڑے چ اے ٹریک تیار ہوئی جاسی ہے۔ تاں فیر اتھا ہوسی ہے جی بہت بڑا تماشا، بہت بڑا تماشا۔ اگے کراہ لگا ہوسی ہے تاں ہن انہاں ٹریکٹر منگایا ہے، کیونکہ اتھا ہلاں مارنے نی ضرورت سی ہے، کیونکہ جو بہت زیادہ اچی سی ہے تاں ظاہر او کراہ نال صحیح پٹن نہیں سی ہونی ہے۔ تاں ہن ٹریکٹر آیا سپیشل۔ ورلڈ کپ نیاں تیاریاں ہوئی رہیاں جی، کیونکہ ورلڈ کپ ہونے کی دیہاڑے رہی گئے کم۔ اس وجہ اونچائی بہت زیادہ سی ہے۔ اتھا سپیشل انہاں ٹریکٹر منگایا اتھا ہلاں آلا۔ اے ہن اتھا ہلاں شلاں ماری رہے، مٹی شٹی پٹی رہے۔ تے کراہ ایسی ہے، او جا پار لگا، پھر اس نے پر جیہڑی ایکسٹرا مٹی ہے، او اتھوں کھڑی نا، تے او ادھر اگیں اگیں جاسی کہ او جگہ جیہڑی ہے جو او من رہی ہے، اے نا بالکل ایک لیول وچ ہوئی جاسی ہے۔ اس جگہ ٹریکٹر بھی پھسنا ہے، کیونکہ ہلاں اتھا انہاں زیادہ دبائی رہیاں ہیں۔ پاپا لگے، پاپے ہن میں فل ہلاں زمیناں نے اندر کری اوڑیاں جی، اتنیاں ڈونگیاں انہاں ہلاں ماریاں۔ اے تساں چیک کری سکنے ہو جی، زمین باٹی سی، فیر وی تساں ہلاں چیک کرو ہے کہ زمیناں اندر کتنیاں گئیاں۔ عوام وی اتھا موجود ہے، انتظامیہ والی، جیہڑے اتھا کم کرائی رہے اپنی نگرانی وچ۔ تے اتھا نکے وی آئے، ماشاءاللہ، اس علاقے نے، ایریے نے، اے وی اتھا دیکھ بھال کری رہے، ظاہر ہے کل میلہ ہوسی ہے تاں انہاں وی تکنا ہی ہے، انجوائے کرنا ہی ہے۔ اس ویلے میں پہنچی آں جی زمان چوک۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، چوکاں دیاں رونقاں، رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ اے چاچے بزی ہے اس ویلے اپنے کماں کاجاں وچ۔ ایک چاچا چاہ بنائی رہے تے دوسرے میں آخنا پکوڑے سموسے تلی رہے۔ انہاں نا حساب کتاب ماڑے کوئی ودھیا ہویا، حساب کتاب کری رہیا، چاواں کتھے دتیاں ہوئیاں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا کرم ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ شکر ہے۔ ایہہ پشتو بھی لکھیا ہونے، ریٹ ہوئے ہے؟ یہ پشتو لکھیا ہونا، کہ باہر لگا کے دتا ہونا، سمجھ کری پڑی۔ اج کل داڑھی کیاں بدھی ہوئی ہے؟ داڑھی بدھی ہوئی، ویسے بدھی ہوئی، کوئی ٹائم نہیں لبھنا تو بنائیے، ہن شامی کوئی اس طرح بندوبست کرنے ہاں۔ بندوبست پتہ نہیں کیہڑا لے ہوسی، ہن می لگنا کل ہی ہوسی ہے۔ نہیں، نہیں، اج تو ہن شامی ہوسی۔ ساڑے بندوبست راتی ہی ہونے ہیں، ہاں۔ دکان بند کرنے سوں بعد۔ نہیں، دکان کھلی ہوئی سی، بڑا ماڑا بندوبست پہلے کر دی۔ پہلے جیسی ہے نا، پکی گل ہے نا، پھر کلا کم لگا جائے۔ کلا بدھی جانا۔ باقی اج کیا وجہ کہ ٹھنڈا ماحول نظر آئی رہیا؟ موسم بھی ٹھنڈا ہے۔ تے ماحول بھی ٹھنڈا۔ ماتم ہوئی گئی سی نال۔ ہاں، سنتا ہے کہ ایکسیڈنٹ ہویا سکول نا بچہ ٹریکٹر نے نیچے آئی گیا۔ کس وجہ سوں ہوئی ہے جی؟ 7 تاریخ۔ جی؟ 7 تاریخ۔ 7 تاریخ کیا ہوسی ہے؟ یہ اب ٹریکٹر کے بارے کو حال کا سوچ کیا کر رہے ہیں۔ انتظامیہ کرسی ہے؟ ہاں۔ آنے کوئی ریس لگی سی ہے کیا؟ ہاں، ریس لگی سی تو۔ ریس نی وجہ سوں ہویا؟ پر معصوم نی تو جان گئی ہے نا؟ معصوم نی جان گئی۔ بہت اچھا پیارا بچہ تھا۔ جاننے سو یس۔ ہاں، جاننے سو، اپنی برادری، آپ ہی برادری سی۔ سوئی برادری سی۔ برادری سے تھا۔ پتہ ہے، میں ایہہ آخنا سا کہ کوئی بچہ تکیا ہویا ویسے، میں فوٹو اس نا تکیا ہے نا۔ ہاں، اس نے مڑا پجا، اس نے اپنا گڈی چلانا، بندہ چلانا۔ ٹھیک ہے۔ اس نے دو ڈرائیور آپ۔ تو بیسیکلی آنے کیا ہویا ہے؟ جی؟ ہویا کہہ سی؟ کس طرح ہویا؟ کہہ واقعہ ہویا؟ او جانا تھا۔ اوہ تو آنے اپنے راستے سے نیچے ہی سی ہے۔ راستے تو پچھے دور سی، راستے کولوں دور سی، مگر ہے کہ چڑھتا لگے سو ٹریکٹر نیاں، پچھے ٹائر دوئے پئے لگے رہو۔ جی۔ تو پھر سمبھال نہیں ہوئی گڈی۔ تو پھر ذرا نیچے آئی گیا۔ نکا پہ آئی گیا۔ ذرا ٹریکٹر نا وزن وی اتنا ہونا ہے کہ نال بچہ وی معصوم جا سی۔ بالکل۔ اس نے اپنی جان کتنی آئی تا، باقی پر ٹریکٹر سی ذرا، اس نے پتہ ہی ہے نا۔ چلو، اللہ ہدایت ہی دے انہاں کی۔ ہاں۔ اساں اکثر تکیا ٹریکٹر والے۔ نہیں، بڑی، بڑی۔ ایہہ ساڑے مسلمان ہیں نا، کوئی 100 وچوں کوئی ٹھیک ہے۔ 10 تک ہو، باقی 90 تک رہی لو۔ چلو، اساں دعا ہی کری سکنے آں۔ اللہ تعالیٰ ہدایت دے ہر اس بندے کی، جیہڑا بندہ روڈ پر سفر کرنا ہے۔ تو باقی ساڑے چاچا پکوڑیاں سموسیاں والے، ٹھیک ہے، تو مکیا ہوئی ہے، مہینہ کلوز ہی ہویا۔ ہن سسٹم تیار کری رہے، ہن سیٹنگ کلر ہی بنائی رہے۔ ہاں چاچا، کیا حال ہے؟ جی، اللہ کا شکر ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ جی، الحمدللہ۔ یہ ماحول کلر تیار ہوئی گیا، اجے ہوئی رہا؟ نہ، اجے نہ گئے۔ ایہہ اجے ہوئی رہا؟ ہن چاچا کول ایسی ہے؟ ہن ہی تے عوام ایسی۔ کہنا ہن تو کم شروع ہوسی ہے۔ عوام راتی ہی اچھنی ہے پھر۔ نہ، نہ۔ ہوئی نہیں ہے، راتی بھی۔ ایک اساں مال تیار ہوئی رہا سموسیاں۔ یہ سموسے ہیں۔ آلو بائے نال، مرچاں، دھنیا ہور میوے جات بائی رہے سی وچ۔ تے میوے بس نا، اس نا ذائقہ اتنا ہی اچھا ہوسی ہے، کیونکہ چاچے لوگ سموسے ہن ختم ہوئے سن۔ چاچے لوگ ڈیمانڈ آئی رہی ہے سموسیاں نی۔ تے سو چاچا ہن سموسے بنائی رہے۔ تے باقی نال عوام ہی کھائی تے انجوائے کری رہی ہے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کہہ کھائی رہے ہو؟ اے جناب، نان تلیا نا۔ نان پکوڑا؟ ہاں، نان پکوڑا۔ کیسا ٹیسٹ ہے؟ بہترین ہے جی۔ میں نا راتی تساں کی روٹی کھانے کی ضرورت نہیں پین گئی ہے۔ میں نا روٹی اک چھوڑی دا، کئی روٹیاں نہ کھان لگے آں۔ ہاں۔ ہو گیا۔ اے ویسے راتاں نی روٹی کھائی رہے ہو، دیہاڑی نی کھائی رہے ہو؟ اے نہ دیہاڑی نی ہے تے نہ رات نی ہے۔ اے ادھ بچال۔ اے ناشتہ سمجھی کرو، شامی والا۔ نہ، نہ، اے درمیان والا۔ اے درمیان والا ہے۔ چلو اے بھاپا کھائی رہے، انجوائے کری رہے نان پکوڑا۔ ایک تھا چاچے نے نوی ورائٹی شروع کیتی ہے۔ او اساں تکنے، سوہے دیکھو، اے وی ہے۔ باقی سارے بھاپے وی آئی گئے گڈی لے کے۔ اے پتہ نہیں کتھے گئے سن، آ کے واپس آئی ہی گئے۔ باقی چاچا سنتا ہے کل ایتھاں کوئی ایکسیڈنٹ ہویا ہے۔ جی ہاں۔ ٹریکٹر نے نیچے کوئی بچہ آئی گیا۔ جی ہاں، انہاں ریس لائی ہوئی سی نا۔ ریس نی وجہ سے ہویا؟ ریس لائی ہوئی سی نا، اوورٹیک کرنا پیا سی اتھے۔ اچھا۔ حالانکہ اس روڈ پر تے ریس لانا مقصد ہی نہیں بننا نا۔ کیا کہ سنگل روڈ ہے نا؟ سنگل روڈ ہے۔ او وی ٹریکٹر والے؟ او وی ٹریکٹر والے۔ تے 12 فٹ مالے ٹرالی ہونی ہے۔ کیا تے او بچے، ظاہر ہے، بچے سویرے ٹائم سکول جانے ہیں۔ اے تے پچھوں ماری اس نے بچے کی۔ بچہ اگے جانا پیا سی؟ بچہ اگے جانا پیا سی۔ ذرا اسی تے اگے نظر اچھنا سی، پچھے نظر کونی اچھنا سی کہ پچھوں۔ او یکدم کراس کیتا اس نے۔ ٹھیک ہے۔ اور شکر ہے کہ باقی بچے بھی آہسے، لیکن او محفوظ رہے۔ صحیح۔ اے بچہ روڈ پر سی یا؟ نہ، نہ، کٹھے جانے پئے سے نا، روڈ پر نہیں سی اے۔ میرا خیال ہے بچہ کدھر ہے، کدھر ہے، نال ہی کٹھے ٹرنے سے نا۔ اے نیچا چلی رہیا سی۔ ہاں۔ اور ریس انہاں لائی سی آپس ہی تے اس نی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہویا۔ اس نی وجہ سے جو ہے نا۔ بچہ موقع پر ہی فوت ہوئی گیا سی ہے۔ میرا موقع پر ہی ہو گیا سی۔ کیا عمر سی بچے نی؟ بچے نی عمر ہے سی کوئی 13 کو سال۔ تے اتھے کوئی تروٹے نا سی اے؟ ہاں، اتھے ہی ہونا نا، اے، نہیں، کیا ہے، درونی۔ اچھا، درونی نا اے سی۔ موڑ مڑے نال ہی تھلا گھر آ۔ جی۔ یہ تھلا سڑک مڑنی نا کھبے ہتھ۔ جی۔ نال ہی تھلا پہلا گھر ہے۔ او سنگل جیا مکان جیہڑا ہے، کوٹھی جی؟ آہو۔ اچھا، اچھا، ٹھیک۔ اندازہ کری کہ ساڑی سیاہ والی روڈ سنگل روڈ ہے، تقریباً ایہہ ہوسی ہے 14 سوں 16 فٹ۔ تے ٹریکٹر ٹرالی جیڑی ہونی ہے نا، تقریباً 12 سوں 14 فٹ ہونی ہے۔ اگر انہاں آپس ہی ریس لائی ہے، ذرا اس پھر ٹریکٹر کوئی گن لیا، بچہ تو ذرا کچے پر ہی ٹرنا پیا سی، پکی روڈا تو نہیں ٹرنا سی۔ جی ماڑے دوستو، اج تساں ویڈیو تکی، جنہاں انجوائے کیتی ہوسی ہے، اور اس نے نال تساں ایک بہت ہی افسوسناک خبر سنتی ہوسی ہے کہ ایک بچہ ٹریکٹر نے نیچے آئی جانا اور موقع پر ہی فوت ہوئی جانا۔ اے جا بچہ ٹریکٹر نے نیچے اچھنا جی، او تیز رفتاری نی وجہ سوں اچھنا اور ریس نی وجہ سوں اچھنا، جیہڑے دو بھاپے ٹریکٹر والے جنہاں آپس وچ ریس لائی ہوئی ہونی ہے، اس ایک ٹریکٹر والا کراس کرن گیا ہونا ہے، تاں اس نیچے اے سکول نا بچہ آئی جانا ہے اور موقع پر ہی فوت ہوئی جانا ہے۔ اساں دعا ہی کری سکنے آں کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے ہر بندے کی، جیہڑا بندہ روڈ پر سفر کرنا ہے، اور اس بچے واسطے وی جیہڑا بچہ اس حادثے وچ فوت ہوئی جانا۔ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، اس نا اگلا جہان چنگا کرے، روز قیامت اس نا شفاعت نصیب فرمائے۔ نال ہی تساں کے ساتھ اجازت سے دوبارے تساں نی خدمت، اسے طرحاں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے ساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔